Adhola kod Owiny. Were kuma chango miyo Adhola piny me munyo pama iluongo ni Padhola kosa Budama, ndiri no piny me ongoye nono man kadachiel, wuok i juom Malawa kew gi Kenya, tundo kew gi Omwa, kendo wuok i kew gi Misowa, tundo i juom ma kew gi Wasoga. Adech ma diere me gipi ama Adhola obedo i iye. Ka fodi akitito gima tho kuom Adhola kod Owiny, amito tito i wach manok nono ji miluongo ni Luo. Nono ji miluongo ni Luo kosa Nilotic paka chango Wazungu chango jochuoko jo, ni rupiri chango jo jobedo i thengi juom miluongo ni Nile, ama Jopadhola bende jodonjo i iye. Nonin Luo jie gimomiyo ong'eyi ni chango obedo nono achiel, aneno ni Luo pa jo kod kula pa jo chale, aka odoko kisukina pa jo, josukina i adech achiel yo piny Sudan. Nono Luo ti jolak i piny momore, wuok kuma chango josukina iye. Ti jonwang'ere Sudan, Ethiopia, Belgian Congo, Uganda, Kenya kod Tanganyika. Joma jonitie i Uganda ame: Alur kod Jonam yo West Nile, Achol kod Lang'o yo Northern Province, Jopawir kosa Jopaluo yo Bunyoro, ti Jobunyoro joluongo jo ni Jochope, Kumam yo Teso District kod Jopadhola ma Padhola. Aka joma nitie Kenya a Joluo kosa Jopowiny. Adhola kod Owiny chango jobedo jodongo kitipa maduong' ma jopokere wuok kuom nono pa jo yo Sudan, to joluwo gi Lang'o kod Teso District, to jodonjo Bugwere, to jotundo i piny me i adech ma ti iluongo ni Katandi. Oro ma jotundo iye ka nyalo bedo i dieri oro 1400 kod oro 1500. Kuma jotundo Katandi to wuoth pa jo okutho ochungo, rupiri ndiri no dhako pa Adhola nyuol oere gine. Dhako no parere ni nyalo bedo Nyanjuria. Nitie juom yo Katandi ma ndiri munyo Adhola gini jokalo juom no, to rupiri ndiri no dhako Nyanjuria onyo iye pek tektek, konyalo choro maber, to juom no mayo go chip munwang'o otweyo i piere. Juom no tichuoko ni Nyachip ma kir pama fodi iluongo ameno. Kuma jotieko kalo juom, Nyanjuria kodoko nyalo wuoth, to bedo i tiende yath kareno ool aola swa, to yue to wacho ni, "Ah, nyathi ma iyan onyo pek apeka pa polo, akinyal wuoth kendo." Tieko hongo manok, to nyuol nyathi ma nyiyach tichuoko nyinge ni Nyapolo. Wuok Katandi to kitipa pa Adhola kod kitipa pa Owiny to jopokere. Owiny to kadho gapere kiri yo Kenya i adech ma Nyanza Province, to Adhola dong' gapere ka. Gimokelo pokruok me wuon kong'eyere maber. Joman joparo ni ndiri no Adhola nitie kod adhola maduong' i tiende, amomiyo ochuok kiri nyinge ni Adhola. Aka amomiyo konyalo wuoth to Owiny kadho yombo. Joman joparo ni chango Adhola kod Owiny jodhaw tektek ni munyo nyar Adhola omuonyo tiko p'Owiny, to jopokere ka joluoro ni jokiri jonekere nono ri dhaw. To aparo ni nyuol pa chi pa Adhola amukelo pokruok. Rupiri chalo kuma dhako no kodoko nyalo wuoth ri wach ma minyur, aka chalo Owiny komito kuro hongo malach, to wacho ri Adhola ni, "Ah, omera, kori ka dhako me meni odoko oduoko kuome, aka winoluwi wan, to onyo ama aweyi wakutho wawuoth yie moth moth, tundo kuma winomaki iye wan." Wuok ndiri no, to jorwenyo kichutho ri kitipa pa Adhola. To Adhola bende kuma oneno ni piny me ber rigo, kodoko chandere gi luwo Owiny, to bedo ka kichutho. Dawash 256.